Die sollten Finkton einfach ausräuchern und fertig. Hallo, ihr liebe Leit. Hier is wieder de Yankee mit Let's Play BioShock Infinite uff Pälzisch. Mir folgen jetzt ach sofort ihr hier. Hey, Bulle, sieh dir den an. Der ist verdächtig, wenn du mich fragst. Na, den Fusel petz ich mer jetzt erschtmol net rei. Awwer gutes Mülltonne-Geld. So, dann hammer en Schlüssel. Das Ding ist versperrt. Wir könnten Stunden hier stehen. Was machst du da? Oh. Sie sind lustig. Wonach sieht's denn aus? Die kann Schlösser knacke. Na, des is praktisch. Hast du gelernt, Schlösser zu knacken? Gefangen in einem Turm? Nichts als Bücher und Freizeit? Sie würden staunen, was ich alles kann. Des is cool. Ach, hier scheint wohl en nützlicher NSC zu sei, find ich gut. Find ich sehr gut. Wie gesagt, ich will dieses Resident Evil 4 Liu-Gehabe von deren nervische NSC nie wieder erlebe in em Spiel. Find ich's doch schää, wenn die Elizabeth selber uff sich uffbasse kann und wenn die uns sogar, ups, wenn die uns sogar ganz gut unterstützt. Do bin ich sehr froh drum. Na, hier find mer schon immer wieder mol ordentlich Geld. Gibt unnerm Schreibtisch leider nix. Okay, dann gehn mer mol hier vorbei. Always address patrons as Sir and Madam. Ja, so sieht's aus. Komplizierte Arbeiten kann ich gleich selbst machen. Ne. Oh, hallo, Sir. Achten Sie nicht auf mich. Ist bloß dummes Zeug. Alles nur Blödsinn. Du muscht mich net Sir nenne, nur weil du schwarz bisch, du armer Kerl. Geht's dir soweit gut? Ja. Ne, des is echt e Rassistenland hier. Des is unner aller Kanone. So. In Mülltonne gibt's ach nix für uns. Hey, ich hab diese Silver Eagles gefunden. Dort drüben ist ein Verkaufsautomat. Vielleicht gibt's da was für Ihre Gesundheit. Ist vermutlich eine gute Idee. Okay, eventuell gibt's hier Gesundheitsupgrade, nemm ich do mol a. So, de Dollar Bill. Gesundheitskit. Nö, des hat jetzt nix. Stellt Gesundheit wieder her. Des is jetzt nix, was mer gebrauche könne. Die hän se jo wieder durch gute Nahrung wieder uffgefüllt. So en Vigor-Automat wär vielleicht net schlecht. Ups. Oh, hoppla, jetzt hab ich wieder irgendwas mir neigedrückt. Hab gar net gesehe, was ich do grad gesoffe hab. Awwer erscht mol Silver. Wer schmeißt dann Geld in Mülltonne, verdammt noch mol? Seltsam. Ah, des is so en Newweraum. Verhält sich Ihre Haushälterin verdächtig? Stellen Sie ihr ein paar Fangfragen, wie etwa: Finden Sie nicht, die Vox Populi hat ganz recht mit ihren Beschuldigungen gegen den Propheten? Alter. Und bestimmt waren Freunde. Alter, was do wieder im Radio für en Scheiß laaft. So, was hämmer dann do? Neuer Hut. Schubkontrolle. Verbessert Schub- und Bremskontrolle an Skylines. Nee, des nemme mer zwar mit, awwer ich leg's net a. Bei Ihrem Treffen. Würde mich auch mal sehr interessieren. So. Und nun? Daisy Fitzroy. Als ich Columbia zum ersten Mal sah, hatte ich noch nie einen klareren, blaueren Himmel gesehen. Es war wie im Paradies. Dann, als sich die Augen an das Licht gewöhnt hatten, sah man ein Meer von Weißen, die einen kalt anstarrten. Ja, des passt zu dem ekelhafte Rassismus hier. Ach so. Des gilt nur für Schwarze, dass die jeden als Sir und Madam anspreche müssen. Alter, wie schrecklich. Hey, Mister, wir wollen Ihnen helfen. Alter, de Waschraum für Farbige und Ire. Sag mol, gibt's dann des? Alter, is des heftig. Kennen wir uns? Da bei der Verlosung vorhin. Ah. Ohne Sie wären wir nicht entkommen. Daisy hat immer gesagt, dass mal einer wie Sie kommt. Sehr cool, dann sin die freikomme, die zwo. Und die sin wahrscheinlich e gemischtrassisches Paar und deswege wurden se anscheinend für zum moderne Steinige durch Baseball ausgewählt. Alter, is des grausam und übel. Awwer glücklicherweise hän's die zwee gepackt. Des freet mich sehr. So, neu. Hemdmantel der Leiden. Gegner sind leichter per Nahkampf zu exekutieren. Nemme mer einfach nur mit. Des freet mich echt, dass die zwo's gepackt hän. Ich hoff, die kommen weiter durch. Weiter so, Leut. So, Maschinegewehr-Muni hämmer awwer voll. Oh, oh. Spielhalle oder so was. Okay, heut gibt's freie Zuckerwatte. Puppentheater aktivieren. Was ist das? Bitte sehr, junge Dame. Zuckerwatte! Holt euch Zuckerwatte! Eine verdächtige Person sieht, meldet er sie sofort bei den Behörden. Wenn ein Hier drüben. Schwachkopf eine verdächtige Person sieht, Flintlock. ignoriert er sie und widmet sich lieber seinem neuen Roller. Die neueste Ausgabe der Serie. Das Erscheinen wurde dreimal verschoben. Alter. Und denkt immer daran, sei kein Schwachkopf. Ja, der Rest sieht aber ziemlich noch Schwachkopf aus. So, do war noch e Bobbetheater. Bist du ein Schlaukopf oder ein Schwachkopf? Ein Schlaukopf Muss ich jetzt so vorstelle? trägt jeden Sonntag ungefragt das Gewehr seines Vaters. Ah, jetzt rennt sie da wieder rum. Ein Schwachkopf schießt jeden Tag Mäuse damit und stellt das Gewehr schmutzig zurück. Drum denk immer daran, sei kein Schwachkopf. Alter. Ah ja, da liegen noch e paar Münze rum. Nemme mer doch. Und überall diese scheiß Puppentheater. Also nee, die will ich mir jetzt aa net alle ahöre. Ganz ehrlich zu sei, wahrscheinlich gibt's e Trophäe oder so dafür, aber ich muss ja jetzt hier net 100 Prozent spiele. Deswege, unser Zeit is eh schon eng bemesse. Und daher mag ich jetzt net jedes Puppetheater mache. Ich find's auch schon irgendwie etwas merkwürdig, dass der Schlaue so en blonder, adretter Typ is und der Dummkopf so en riewenasiger, hasezahniger, fleckighoorischer, braunhoorischer. Da will mer wahrscheinlich auch wieder so Stereotype generiere. Ihr geht's nicht gut. Was heißt das nicht gut? So. Ein Storch, kein Ach du liebe Zeit. Hm? Fang, Münze? Yep, merci. Gut so. Die fleddert an. Oh, da is aber viel. Das is aber mehr als nur e Münz. Ja, die scheint wohl ordentlich, ach hier, Zeug zu fleddern. Was geht dann hier ab? Marvel. Okay. History comes alive. Motorized Patriot. Er hat den Delaware überquert. Die Geschichte wird lebendig. Der motorisierte Patron. Halle der Helden. Eure Treue zu Flagge und Nation. Wie spät es ist? Gen Himmel beugte Comstock das Knie und sah in seiner Prophetie ein Eden schweben dort im Dunst, von der Welt verleugnet, doch mit des Himmels Gunst. Alter. Find es aber auch schä, dass die so ihr eigene Aktione dreht und net die ganze Zeit uns wie so en sturer, seelenloser Parasit an de Backe klebt, sondern dass die einfach ihr eigenes Zeug auch macht und uns dann folgt, wenn mir weitergehen. Ich find es eigentlich wirklich recht realistisch dargestellt. Das gefällt mir ganz gut. So Mülltonne-Müsli is immer 's Beschte. Das gefällt mir eigentlich schon echt gut, dass die so handelt. Sie geht arbeiten, oder? Ja. Eine Zeitung. Oh, oh. Dass der mich hier agreift. Zur Halle der Helden gehen mir mol rei. Is das net die von der Umfroch wieder? Und was hämmer hier? Wie bitte? Müllsoda? Ich bin's, Esther. Oh nein, ich bin nicht Annabelle. Ganz sicher? Mein Name ist Elizabeth. Kennen wir uns? Elizabeth. Das ist ja ein ganz reizender Name. Das war ja seltsam. Ja, durchaus. Dann gehen mer mol hier durch. Sekunde, der Park schließt. Der Park schließt, Leute. Verzeihung. Diese Schuhe gehören wirklich mal geputzt. Do is ein Schuhputzer wohl noch. Nicht recht aufgepasst. Wunder, dass das kein Schwarzer is, der das macht. Der raacht einfach mol. Ah, find ich das schä, wo ma früher noch iwwerall hat raache kenne. Wär schä gewese, wenn das heit noch so wär. Okay, was gibt's denn hier in der Mülltonne? Ah, das gute Mülltonne-Sandwich. Is immer 's Beschte, vor allem wenn se angekaut sind. Haben Sie Sauerkraut? Sauerkraut? Ich glaub schon. Dann einmal bitte. Der hot Limonade, Popcorn, einen Silver Eagle, Malzbier und Sauerkraut im Angebot. Ah, net schlecht. Ah, do is die Gondelstation jetzt. Ja, scheiße, hab ich mich unne nimmi richtig umgeguckt in dem Gang. Ich hab gedacht, mir könnten aber eher optional unterwegs sei. So, erstmal die Schreibtische fleddern, wie sich das gehört. Okay. Gut, Elizabeth hat da wieder was für uns. Also. Ui, is aber mehr als nur Münze. Is was, Kumpel? Ja, es is immer irgendwas. Du scheinst aber zur... Ach ja, du gehst wohl hier zur First Lady. Das wollt ich eigentlich net. Kann ich do nochmal wieder zurück, oder wie schaut's do aus? Sorry, Freund, der Stand ist geschlossen. Scheiße. Scheiße. Das heeßt, ich kumm jetzt leider nimmi runner in den optionale Flügel. Mist. Na gut. Schade, schade. Huch, was macht denn der Arbeiter hier? Schade. Ich kann ja leider net die Spende klaue. Was kann ma hier in de Mülltonne noch? Ja, gute Mülltonne-Kaffee. Das is immer de beschte. Un hier hämmer noch e bissel Kaffee un Silver Eagle noch. So, Kuckucks. Zwei Tickets für die Fahrt zum Luftschiff First Lady. Ja, Augenblick, Freund. Ja, hab ich. Wie wollen Sie vorgehen? Und schnell, wenn's geht. Hey, Mister. Sie werden sich Ihren Anzug noch mit Senf bekleckern. Verstanden. Ich ruf wieder an, sobald alles klar ist. Das gefällt mir nicht. Ja, schickt den Vogel. Wir sind bereit für den Zugriff. Tickets. Ich will erstmal unauffällig. Entschuldigung, wird man hier mal bedient? Sicher, Sir. Sorry wegen der Warterei. Was soll denn das? Schnappt sie! Gehen Sie weg von mir! Ja, mit sowas hab ich gerechnet. Ich hätt lieber mal die Waffe gezoge. Fuck. Dummer Affekopf. So. Elizabeth? Helf ich dir noch e bissel? Lasst sie nicht! Geht weg von mir! Lasst mich raus! Okay, dann fleddern mer noch die Leiche. Ah, scheiße, ich hätt dem Typ echt noch... Oh, Schrotflinte-Munition. Uh, geil. Schrotflinte. Jetzt hab ich es Maschinegewehr dodefür falle gelosst. Schade, kann der nur zwo Waffe mit sich tragen? Okay. Aber bisher hab ich noch net gesehen, dass Elizabeth doch großartig sich selber verteidigen kann. Okay. Elizabeth, wo bist du? Verfolge Elizabeth. Ja, das war für das arme Mädel etwas zu viel, glaub ich. Gleich so e Gewaltorgie hier mitzuerlewe. Ja, scheiße, ich hätt dem Typ wirklich die Flinte direkt unter die Nase halte solle. Oder noch e Banan dabei. Ja, ich hab eigentlich schon gedacht, es wär sinnvoller, eigentlich dem direkt die Waffe vor die Fresse zu halte, aber ich wollt jetzt net so uffällig sei. Naja, das hab ich jetzt davon. Beim nächsten Mal bin ich aggressiver. Gut. Schrotflinte-Munition is do damit jetzt ach voll, glaub ich. Und ich glaub, ich probier's erstmal mit der Schrotflinte, bevor ich wieder aufs Maschinengewehr zurückgreife, wobei es MG schon geil is. Wie sieht's denn do drüber aus, noch in dem offenen Raum? Is der optional, oder? Ja, sieht so aus. Die Musik is schon geil. So. Voxophon. Esther Mailer spricht. Das ist der Moment, für den wir geübt haben. Der falsche Hirte ist hier. Der genaue Tag war nicht klar, aber wieder einmal beweist sich die seherische Kraft des Propheten. Die Zielperson unserer Aktion muss lebend gefasst werden. Stirbt sie, stürzt sich der Vogel auf uns. Und der hinterlässt nur namenlose, zerfetzte Körper. Das war schon die sechste Zigarette. Das Warten ist unerträglich. Ja, der Vogel hat sich ach schon auf uns gestürzt. Aber das, nee, das Radio wollt ich net ausmachen. Die Musik is gut. Die Musik gefällt mir. Ich weeß, ich bin eigentlich eher so der Metal-Typ, aber trotzdem, mir gefällt hier so alte Musik eigentlich ach ganz gut. Ich find einfach, die hot Stil. Passt auch sehr gut zu dere ganze Zeit hier. Ja, okay. Der Vogel stürzt sich auf uns. Das hämmer, wie gesacht, schon erlebt. Ich bin mal gespannt, was es mit dem Vogel auf sich hat. Was das für ein Wächter is. Who needs the power company? Shock. Fink. Jockey. Exclusively from Fink Industries. Ja, das wird wohl der Electrobolt-Ersatz sei. Okay, Mülltonne is noch Geld drin. Oh, ja, das sieht so aus, als wär's unsern Electrobolt-Ersatz. Aber ich find's schade, dass mir net so viele Waffe mit uns rumtrage können. Das is durchaus etwas schade. Dann gucken wir uns hier nochmal um. Ja, das scheint auch was Optionales zu sei hier. Ah ja. Die Infusion hätt ich ganz gern. Ich weiß gar nicht mehr, was war als nächstes dra. Da hämmer drei, da hämmer... Okay, das is das nächste. So. Perfekt. Bissel mehr Salz. Stimmt, do war de Ticketschalter, genau. Un do war de Hansel, do hab ich jo die Infusion schun hinne gsehe. Okay. Gut, mehr gibt's hier jetzt aa nimmi zu hole. Das heißt, do sollte mer eventuell nochmol hier reigucke. Ah, Mülltonne. Wer schmeißt dann sei ganzes Geld in Mülltonne hier? Jetzt mol ohne Witz. Die hän anscheinend alle zu viel Geld. Im Geigekaschte gibt's noch Geld. Noch schää die Spende geklaut. So, erscht emol in die Raache. Un dann e Dos Bohne schmatze. Un Munition für MG. Nemme mer mol mit. Mir hän zwar grad kee MG ausgerüschtet, awwer mir nemmen's mit. So, do hän mer noch e Pistole. Pistole is eigentlich aa nie verkehrt. Noch e Voxophon mit Comstock. Monate und Jahre wurden zu Erinnerungen und die Männer im Kongress bekehrten sich zum Guten. Und durch menschliche Technologie und Geld aus Washington schuf der Herr Columbia nach seinem Willen und erhob die Stadt weit über das Sodom unter uns. Ja, genau. So, dann gehn mer hier wieder raus. Gucke mer mol, was hier abgeht. Bleib einfach, wo du bist. Ah, siehscht du. Uiuiuiuiui. Hat aa irgendwie was. So. Bleiben Sie mir vom Leib. Hey, komm zurück! Oh, Elizabeth mag's anscheinend net, dass mir gewalttätig sin. Do werd se awwer durchaus mit lewe müsse. So wie das hier abgeht in Columbia, muss die gut Frau damit rechne, dass mir Gewalt awende müsse. Un das in em etwas häufigere Kontext. So. Awwer sie kann jo angeblich aa uff sich selwer uffpasse. Bin ich mol gspannt, wie die sich verteidigt dann, wenn mer mol so weit sin, dass se iwwerhaupt selwer mit ihrer Gewalt klarkommt. So, allmählich könnt ich dann aa wirklich so Vigor-Upgrade wieder vertrage. Un könnt mer's aa wieder leischte. So, wo is se dann? Ah, sie hängt wie de Spatz an de Knottel an dem Hebel dra. Na gut, do helfe mer ihr doch mol e bissel, falls se uns net verkloppt dafür. Okay. Hallo? Ich mach der jo nix. Kee Angscht. Na? So, also die Stärkschte is se mol net. Sie haben diese Menschen getötet. Ich kann es nicht fassen. Sie sind alle tot. Sie haben sie umgebracht. Elizabeth, ich... Sie sind ein Monster. Was hast du denn gedacht, was passiert? Was? Hast du eine Ahnung, was diese Leute auf sich genommen haben, um dich in diesen Turm zu sperren? Glaubst du, Leute wie die lassen dich einfach gehen? Du bist ein Investment. Und du bist erst sicher, wenn du weit weg von hier bist. Was wollen die von mir? Keine Ahnung. Aber ich lass mich ganz bestimmt nicht mehr so überrumpeln. Okay. Das is für die... Oh, Scheiße, ja. Das is für die aa ziemlich harsche Erfahrung. Was da eben passiert ist, war noch nicht alles, hab ich recht? Ich weiß es nicht. So. Ja, das war net so s Beschte, was do passiert is. Da muss ich mich wohl dran gewöhnen. Ja, muscht dich. Ich hab einiges über Medizin gelesen. Ich werd versuchen, sie mit Heilmitteln zu versorgen. Das is praktisch. Und wenn die Wunde mal tiefer geht, versuche ich, sie fürs Diesseits zu bewahren. Okay, super. Is die vielleicht unser Vita Chamber? Haha. Ich hab's heut noch devu gehabt, weil de Kai en Link von mir kommentiert hat, beziehungsweise e Video von mir kommentiert hat un gemeint hat, ah ja, Vita Chamber hat er bisher aa noch net gsehe. Anscheinend is Elizabeth unser Vita Chamber. Könnt ich mer zumindest vorstelle. Ja, wer mag dann net hier e Dos Bohne als Geschenk verpackt hawwe? Das find ich durchaus fair. So. Okay, do is dann wieder Battleship Bay. Do schwebt wieder Columbia mit all seine Viertel rum. Okay, Elizabeth scheint jetzt wohl akzeptiert zu hawwe, dass es ohne Gewalt net so wirklich geht hier. Un wird uns hoffentlich jetzt aa weiterhin gut unterstütze un hoffentlich aa im Kampf mol e bissel mitmische. Ich bin ja mal gspannt, was do laaft. Okay, do is noch e Schrotflinte. Un in dere Mülltonn finden mir noch... Wer schmeißt dann Gesundheitskits hier fort? Naja, egal. Also in de Mülltonne findet ma immer die absonderlichste Sache. Kann ich auch nur fürs richtige Lewe natürlich empfehle. Nur auch im richtige Lewe jede Mülltonne zu durchfleddern. Ihr findet do bestimmt auch Geld. Achtung, Sarkasmus. So, hier sehen wir jetzt leider nix Großartiges. Okay, aber was hab ich gebraucht für mei Tourismus-Achievement, wie's aussieht, an dem ich weiter munter arbeit. War irgendwas? Tasche. Ah ja, dahinner. Glücklicherweise war nix drin. Wär net so schlimm gewese, hätt ich die verpasst. Aber Mülltonne natürlich net. Ah, okay, die sind leer. Na gut. Aber do ist Salz drin gewese. Alla hopp, alla hopp. Gehen wir noch hier e bissel weiter durch. So. Ja, verlosse mer doch mal Battleship Bay. Soldiers Field. Sie glauben, dass das Mädchen einer Prophezeiung entstammt. Die Leute sterben für ihren Glauben oder sie töten dafür. Okay, Hall of Heroes Memorial Gift Shop. Why wait? Stop by today. Finest quality replicas, superior souvenirs. Sponsored by Fink MFG. Alter. Ja, mit Patriotismus han se's anscheinend genauso wie unne in Amerika. Der gute Mülltonnekuche. Was ist denn des jetzt wieder für... Alter! Oh Mann, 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 Mann. Also grad des wieder so eine richtig üble Judenkarikatur. Das ist der Schleuli unne vom Puppetheater und das ist der Dummkopf vom Puppetheater. Und diese heftige Judenkarikatur, alter Falter, so'n richtig üble Synagogeschlüssel hier im Gsicht und so richtig viel Geld natürlich noch dabei. Und der Blonde schießt de Jude mit Kork ab. Alter, ist das asozial. Ist das ein asozialer Rassistenscheiß, Mann. Comstock Akademie, wieder der Blonde und hier dieses grenzdebile Lächeln zu seine Schützlinge. Mann, ist das fertig. Do hockt se sich erscht mal hier und muss es verdaue, was se do sieht. Gott im Himmel, ist das heftig. Ja, der Schleuli widder, der die ganz Zeit hier rumpatrouilliert. Ach du Scheiße, Mann. Gott, ist das eine üble Propaganda hier. Wenn man jetzt von dieser Patriotenscheiße absieht, könnte das genauso gut irgendwo in der... 1900... Wenn ich ein paar richtige Lockpicks finde, krieg ich die Tür vielleicht auf. Cool. Ich habe auf der anderen Seite was Interessantes gesehen. Sehr cool. Du hast ein Lockpick gefunden. Hier sind fünf weitere, weil du Industrial Revolution gespielt hast. Okay. Ja, wie gesagt, das könnte genauso gut in de 30er Johre in Deitschland spiele, jetzt mal ohne Scheiß. Ah, do kenne mer reiknacke dann. Schloss knacken, ein Pick benötigt. Eine Sekunde. Sehr cool. Können wir jetzt mit Elizabeth als NSC solche Sache treibe? Das find ich cool. Das find ich sehr cool. Munition für Karabiner. Gibt's da noch e Schützegewehr? Das ist natürlich geil. Hihihi. Karabiner ist immer gut. So halbautomatische Scharfschützegewehre mag ich eh am liebschte. Okay, Infusion. Gibt's als nächschtes wieder Gesundheitsupgrade für uns. Ich fühle mich schon besser. Jo. Hier ham mer noch Karabinermunition. Ja, geil, da muss es ja irgendwo auch ne Karabiner gebe. Hier ist etwas Geld. Dankeschön. Hier werd auch wieder ordentlich gefleddert. Wenn uns jemand hier findet. Dann sagen wir, wir suchen nur die Toiletten. Und das klappt? Normalerweise nicht. Ja, also ich muss auch sagen, ich mag Elizabeth bisher wirklich. Ich bin ja mal gespannt, wie die sich noch im Laufe des Spiels entwickelt, aber bisher mag ich die und find die eigentlich sowohl sympathisch als auch nützlich. Kann ja nur gut sei, wenn der Start schon so ordentlich ist, find ich. Weil bisher hämmer eigentlich mit ihr ein relativ gute Start gehabt. Ein Lockpick sollten wir mitnehmen. Mhm. Und ne Karabiner auf jeden Fall. Ach, Schrotflinte und Karabiner hämmer jetzt erscht mol. Monate und Jahre wurden zu Erinnerungen und die Männer im Kongress bekehrten sich zum Guten. Und durch menschliche Technologie und Geld aus Washington schuf der Herr Columbia nach seinem Willen und erhob die Stadt weit über das Sodom unter uns. Des kenne mer awwer schon. Die Zeit in Comstock House war erträglich. Die Arbeit war natürlich hart, aber erträglich. Ups. Wollt ich gar... Bettzeug auswringen, Böden schrubben. Wow. Lady Comstock ließ sogar ab und zu mal ein freundliches Wort fallen. Fast hätte ich gedacht, ich habe einen Platz in der Welt dieser Leute. Gott erschafft dumme Mädchen, damit er was zu spielen hat. Boah, Alter, wie fies. Okay, Karabiner. Leider net so, wie ich gedacht hab, mit Zielvorrichtung, sondern der schießt einfach nur so. Na gut, schade. Ah, fünf Picks benötigt. Alter Latz. Verschlossen. Okay. Dann hämmer aber immer noch einer übrig. Fertig. Ach Gott. So, dofür finden mer hier 294 Silver Eagle. Okay, okay, okay. Coole Sache. Dann würd ich aber sagen, ihr liebe Leit, ich mach jetzt hier erscht mal mein Cut und wir sehen uns dann moje wieder zu Let's Play BioShock Infinite uff Pälzisch. Also machen's gut und bis moje dann wieder. Eier Yankee.